ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ। ମୁଇଁ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ଅଛେଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ ସକାଲର୍ 7:30 ହେଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ନୂଆଖାଇର ଝରା ଫୁପରା ଟିକେ କରିଦଉଛେଁ। ସେଦିନ ଅଧା ଟିକେ ଝାରିଥିଲି, କାଏଁ ଯେ କି ମୁଇଁ ତ ଛୁଟି ଦିନ ମାନଙ୍କୁ ଦେଖି ଦେଖିକି ଝାରସି। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହିଁ ମଇଲା ହେଇଥିଲା, କାହିଁକି ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ଟିକେ ନି ଝାରି ପାରେ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ସ୍କ୍ରିନ୍ ମାନେ ସବୁ ଖୁଲି ଖୁଲା କରି ନିକେ ସବୁ ଝାରି ଝୁରା ଦେମି ବୋଇଲି, ସବୁ ସ୍କ୍ରିନ୍ କାଚବାର୍ ଲାଗି ହେଟା ବାହାର କରିଦେମି ବୋଲୁଥିଲି। ଆର୍ ଅଧାତିଆ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଝାରି ବାହାର କରିଦେଲି। ଆର୍ ଏତେ ଡଷ୍ଟ ହେଇଥିଲା ଆମର୍ ଘର୍ ଯେ ନାଇଁ କେ ନାଇଁ କହୁନ୍। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସବୁଆଡ଼େ ପୁରା ଗୁଣ୍ଡ ଛୁଟି ଯାଉଛେ। ଆଉ ଇଟା ମତେ ତ ଏଲାର୍ଜିକ୍ ଟିକେ ହେସି କିନି। ଆଉ ଇଟା ବୁଇର ସବୁ, ଇଟା ବାବୁ ତାର୍ ବାର୍ଥଡେ କେ ନିଏ ଟେଡି ବିୟର୍ ଟେ ପାଇଥିଲା, ତାର୍ ସାଙ୍ଗ ମାନେ ଦେଇଥିଲେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ତ, ସେଟା ପୁରା ମଇଲା ହେଇଯାଇଥିଲା ବୋଇଲେ ନି କେନ୍ତା କରସି ବୋଇଲି, ପହଲା ତ ପହଲା ତାକେ ସଫା ଟିକେ କରସି ବୋଇଲି, ଆଉ ଯୋଗାଡ଼ କରିକି ନିକେ ଜରି ଗୁଟେ ଯୋଗାଡ଼ କରମି ବୋଇଲି, ଆଉ ତାକେ ପହଲା ଆଜି ଭରବାର୍ ଥିଲା। ଏଟା ତାର୍ ଚୌକି ହେଲା, ଆମର୍ ବାବୁର୍ ଚୌକି ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଥିଲା ଯେ ଆମେ ତାର୍ ଚୌକି ଟେଡିକେ ବସେଇ ଦେଇଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଆର୍ ଗୁଟେ ଟେଡି ଦେଖୁନ୍, ଆମ ଘରେ ତ ଟେଡି ବହୁତ୍ ଅଛେ ବଡ଼ ତ। ଆଉ ଇଟା ବୁଇର ଟେଡି, ଇଟା ବୁଇ ତାର୍ ବାର୍ଥଡେରେ ତାର୍ ବାପା ତାକେ ଗିଫ୍ଟ କରିଥିଲେ। ଆଉ ବହୁତ୍ ଦିନ୍ ହେଲାନ ଯତ୍ନେ ଥିସି ବୋଲିକିରି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମର୍ ବୁଇ ବାବୁ ଦୁଇ ଜଣ କେଚକେଚା ନାଇଁ କରନ୍ ବୋଲନ୍ ତ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ସଫାଇ କରିଥିଲା। ଆଉ ଡଷ୍ଟ ମାନେ ତ ରହବା ଏକା, ଆମ ଘରେ ତ ଟିକେ ଡଷ୍ଟ କେନ୍ତା ଯେ ବେଶୀ ଟିକେ ହେସି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ପହଲା ପୁଛି ପୁଛା ଦେଲି, ଆଉ ତାପରେ ଭାବଲି କାଣା ଗୁଟେ କରସି ଯେ ଏଥିରେ ଜରି ଗୁଟେ ହେଲେ ଦେଖିଲି ଯେ ବନ୍ଧେଇ ଦେଲି, ଜରି କଣା ହେଇଯାଇଥିଲା। ଦେଖୁନ୍, ବହସ୍ ଦିଶୁଛେ, ପୁରା ସଫା ହେଇ ଦିଶି ଯାଉଛେ ଟେଡି ନାଇଁ ହେ। ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଟେଡିକେ। ଏଇଟା ଆମର ବୁଇ ଏଇନା ଫଟୋ ଉଠେଇଦେମା, ଟେଡି ବିୟର୍ ମସ୍ତ ଦିଶୁଛେ, ସଫା ସୁତରା ଦିଶୁଛେ ହେଲା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ଜରି ଗୁଟେ ଆନଲି ଆଉ ତାକେ ନିକେ ପୁରା ସାଇଜ୍‌ରେ ଭରିଦେଲି। ଆଉ କାଁ କରବେ କହୁନ୍, ନୂଆଖାଇର କାମ୍ ଧନ୍ଦା ତ ଗୁରଦୁଟେ ନା ବେଲେ। ଦେଖୁନ୍, ଏକଲା ଏକଲା ସବୁ କାମ୍ କରବ, ଛୁଟି ଦିନ ମାନେ ଦେଖି ଦେଖି କାମ୍ କରବ। ଆପଣ ମାନେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରସନ୍, କେତେ କେତେ କାମ୍ କଲେନ ମତେ କହେବେ, କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାବେ। ମୁଇଁ ଇଟା ଅଧାତିଆ କାମ୍ ସାରିଛେଁ। ତିନିଟା ରୁମ୍, ବେଶୀ ଛୋଟ୍ ଘର୍ ନାଇଁ ସେ ବେଲେ ଚଲି ଯାଏସି, ସୁସ୍ତା ସୁସ୍ତା କରସି। ଆଉ ଆମେ ତ କପଡ଼ା ତ ସବୁଦିନ କାଚୁଛୁ ବୋଲିକି ମୁଇଁ ନି କାଚେଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ କଣ୍ଟା, ଆମ ଘରୁ ବହୁତ ଦିନ ହେଲାନ କଣ୍ଟା ଖୁଲି ଯାଇଥିଲେ, ଏଇ କଣ୍ଟା ବି ପିଟବାର ଲୋକ ଆମ ଘରେ କିଏ ନାଇଁ ଯେ, ଲାଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଏକା କଣ୍ଟା ପିଟଲି। ଆଉ ଇଟା କାଁ ଯେ ଖୁଲି ଯାଉଥିଲା କଣ୍ଟା, ସେ ଜିଓ ଫାଇବର ଲଗା ହେଇଛେ, ସେଥିଲାଗି ବୋଲିକିରି ମୁଇଁ ଯଦି ମଝି ମଝି ନାଇଁ ପୁଛବ ବୋଲେ ନାଇଁ ବହୁତ ଡଷ୍ଟ ହେଇଯାଏସି। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମଝି ମଝି ପୁଛବାର କଥା। ଦେଖୁନ୍ ମୋର୍ ଘରର ଅବସ୍ଥା ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ, ସାଙ୍ଘାତିକ ହେଇଯାଇଛେ। ଇଟା ସବୁ ପୁଛା ପୁଛି, ସବୁ କାଚର କପ୍ କୁପା ଯାହା ଯାହା ଅଛେ ସବୁ ପୁଛଲେ, ସବୁ ଦିନେକେ ମୁଇଁ ଭାବଲି ସବୁ ଗୁଟେ କୁଠି ଦିନରେ ସଫା କରିଦେସି ବୋଲି। ଆଉ ତାପରେ କାଲକେ ଫେର୍ ଛୁଟି ଅଛେ, ଆମର୍ ବାବୁ ଏକଲା ଯିବା, ତାର୍ ତ ସିସି ଅଛେ ବୋଲେ ସେ ଯିବା, ଆର୍ ବୁଇର ତାକର୍ ଛୁଟି ଅଛେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକିରି ମୁଇଁ କାଲକେ ଶନିବାର ଦିନ ଫେର୍ ଝରା ଫପରା କରମି, ରବିବାର ଦିନଟେ କରିଦେମି ବୋଲେ ସରିଗଲା ଆଜକେ ସବୁ କାମ୍ ମାନେ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରସନ୍ ମତେ କହେବେ। ଇଟା ସବୁ କାମ୍ ସରିଗଲା ଯେନ୍ତା ନିକେ, ଆଉ ଏ ସବୁ କାମ୍ ସରିଗଲା ଯେନ୍ତା ନିକେ, ମୁଇଁ ବେଶୀ ଆଜ୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ନି କରି ପାରିଲି, ଟାଇମ୍ ହିଁ ନି ପାଇଲି ବୋଲେ ପାତରଘଣ୍ଟା ପୁଡ଼େଇଦେଲି, ଆଲୁ ଭଜା ଆର୍ ପଖାଲ୍ ଭାତ୍ ଟେ ଖାଇଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଖାଉଥିଲି, ମତେ ବହୁତ ହିଁ ଭୋକ୍ କରିଥିଲାନ। କାମ୍ ମାନେ କରୁଥିଲି, କାଁ କରବୁ କହୁନ୍? ଆମେ ଦୁଇ ମା ଝି ଗୁଟେ ଧରି ଆଇଲୁ, ଖାଇଦେଲୁ। ମୋର୍ ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗଲା କାଣା, କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାବେ। ଆର୍ ବାଏ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।